Silok lega si idung, MoU sign ne legalok, lega nganyong ko lubiye MoU sign ne gedala. Ngoluk Siang du, ngoluk Siang du iholo, supir pakkome boje ko kakai, supir pakkom. Lebut delo supir pakkom len mangai, Siang dam sim torbom siname, 52 years kai emla ludung, abu abíng kedara yai bulu lubodung, 52 years kai. Delo pete supir pakkom len mang, hupak ke supir pakkom e boja kai iname, nolu tasilangka. Dolu dolu lok, pie parem idope MoU sign ine kídí nolu, tasilangka. Nolum hupak sign ine pe, ek 2000 ko, 5000 ko, 10,000 ko bitupe. Abí dem nolum, account no líkbie, account number em bilangka, Aadhaar card em bilangka, emla nolum lutupe. Dem nolu tatgap silangka. MoU sign ne nolu tatgap silangka. Nolum abalem 25 lakhs pe biye, 2 lakhs 50 pe biye, emla lutupe, account no líkbie, emla lutupe. Kangki topeyam, nolum líkbi kumaye. Nolu lamme lo bursi yeku, tatgap langka takame. Nolum abal dem, nolu pangkumaye nemoko. Nolu MoU sign, pie parem tolígla MoU sign iredem nolu pangkumaye nemoko. Dem abal dem íngkuela donyok yekun dem middleman amie donyok yeku. Nolum abalem edílo líkbie, nolu MoU sign dem ipe ito. Edílo no ngoluk abalem líkbie kun emla nolum koye kumílo, nolu íngkolo DC lo gíla, íngkolo gíla, delo gíla, elo gíla, emla nolum poyu ye. De nolum ngo guarantee ke saath lubidung, nolu abalem pangkumaye. Pane de ako ako moko kaine lídare, botte ane lídare, deke moko ako ako payekun. Kangkírú topeyam, kangkíru topeyam, ngok agom sim nolu menggap ge topeyam. Nolu begílo bedamong lígla amo bisila ine kede, Komkar lo pie parem idope amo bisila ine kedare. Nolu Komkar dolu nolu kom tasi toka, delokke Beging Parong ami kede kadung mílo kom tasi toka amo bila ine kede. Abalem nolu pangkumaye nemoko. Abalem nolu pulpit pe pain kumai nolu mupak kom MoU sign ni motung, ido kom nolu abalem nolu pamaye nemoko, nolu bimaye nemoko, kangkíru topeyam. Account number em bilangka emdola nolu totila, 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 totila nolu gu lamme lo marnam pe moko dosi yekun. Delok legape dolung kedare, Adi dolung e, Siang sia dui takame nolum. Downstream e lai, Minyorane lai, Padam dane lai, holok engko Siang affected area mangem kom ngo takamem ludung. Nolu luk puok lang ibo sima peka delokke. Akoteng, akoteng MoU sign em, buluke pionam menam pe MoU sign igong ko delo. Akoteng iye, akoteng iye, emla mema peka nolu. Míjí sílangka, ape míjí sílangka, yai ke amongem, mam ke amongem, torbom binam amongem, bíke tortum binam amongem. Nolu koperung emla mema peka, akon amongem kom kobipe emla mema peka. Asi amo dekom ateng mang bane moko, arem tarok dekom Adi lok bane moko. Bane age atem kobi mapeka, amo dekom Adi ke bane, arem tarok dekom Adi ke bane iname. Takame MoU sign no tumlíng mapeka, supir pakkom pe in mapeka Siang amie. No milo aro pe yetua kom, kera delo no milo aro pe yetua kom, nyamne aro pe yetua kom, nom hekepe akon amongem kobilang. Adi ke amongem kobila inedem nom sirum sirum lope doyi pe kegena moko. Ami kangkolo gídokom nome, ami kedare kapukale ene moko, takil sukai ene moko delok legape. Yai ke awe, mam ke awe, apem ke jilangka emlang, nolum ngo Adi tosine takamem ludung. Ati takamem mengki sidola ilangka. No katoka, hekoring milo arope hupak ye botuan Siang dam lokom de MoU sign ilangkula inedem. Milo aro rupe Adi lokke pemesituai idokom, hupak bím ami pekom mengkumang dem age maring ige hedune. Delok legape no, bater banyi abal lo, gommene yat kolo nolu, pionam menam pe MoU sign em ida ida la ima peka emlang. Nolum Adi tosine takamem ngo kumdung. Agíke amongem aya silangka. Nolu atem kom, agomem kom tatkin mang. Henying kom ngo, ako kebang ko lubito. Takang patta tere kom korol lomo ko ai kun emnam kom nolu taka patta tere korol emla nolu deke pengir bomdung. Nolu dem ati luke agomem kom nolu tatken mang ngoluke Adi si. De ngok takang patte atare kom korol lo aida emnam dekom mengke toka. Edit kos, edit generation em ayeton, deddine pri pri ne oyinge ngoluk Adi amo solo kadung iem. Hégo kom nokom generation ém nokom lukilang kam dokom lula mai, ngokom ken mai, edi né generation ém ayeton, délok isab lang kulang. Patta terém kom isab lang kula imílo, dékom korolo aida, déképé luyi hinamém kom nolu, ngidbom sobom la idung, aro agomém kom, aro agom pé tatbitoka. Milo aro apí hé, atung aréng apí gémapé, aro apí gélangka, Adi amongém kobiuk simapéka, supir pakkom apí gémapéka. Seadui hé séképé imangai, seadui solo héképé supir pakkom édílokom lénmangai. Lekon délo MLA minister iné kídaré MoU dém itu akom. Ngoluké Adi, yai bulu mam bulu torgap bomlang, MoU sign né kamangai 2025, 2026 holomoko. Pioné méné amié supir pakkom amié bojé kolen kané. No katoka supakom, déddíko mirém mémrém tokom, no kuro porat géla, kuro porat dé kala mapé, dongmang é kala mapé géla, no ami alung lo, Adi alung lo adokom. No déddíné mirém mémkéné télok kai kumtém selai dokom, édé mirém mémla nom ami dé hua émla nom kabo mayé. Pioné méné apí dém nom, bulukké dé pioné me hor bulukké dé, déké lok gus gase hor émla lukadung. Ami aro dém, apí aro géné dém, ami amílo kompé soduna moko hua, bí adung. Wah, bí mai émla. Apí lo angu pé sénsé míbom duné moko délok légapé. Aro apí ém bétpak simapéka. Pioné apí ém dan bétpak silangka, aro apí ém, apí lokké no bétpak simapéka émla nolum ngo kumdung. MoU sign ém pionam ménam pé idokom nolu lamelo. Mírsí wa sité mírsí doyém ugap ugap la inam kísapé iyéné moko, dégap dégap bomyé kuné moko. Adi ékom nolum Adi takamé takil sukai, délokké. Agí ékom duksi éku, omo hérum sérum lopé, dam ém Siang dam ém pudo émé bialo déddíné problem é nokíng aéku, dém aku pénam takam dém. Nolu MLA minister pionam ménam luko lo nolu tat géhéla agerém MoU sign ém, PFR ém tolígla, déké pionam ménam MoU imapéka. Nolu kadu da, WhatsApp lokom ngoluk Adi si tumna kísapé, dimag é ulta pegéné kísapé attila. Pro ya bojé ya don, anti ya bojé ya don émla attila. Nolu kangkí topéna, MLA minister é kolo ingko dolungém Siang dam kébang yé émla ingko ikíbo tuné, letter kote ikíbo mang. Télo Yingkiong télo 2024, 19 October délo consultative meeting ko ito, délo kom minister MLA kídém Adi kídaré eruk bomyam toda, buluk kébangém kom disturb toda, dé pétom mai ngoluk. Si consultative meeting kangkéna me, délo te bulum disturb dan to, ekta kote Siang dam toné kamang. Luk Adi é, aro apí gélangka, aro apí gélangka takamé. WhatsApp lokom lunamém ka adung, jas langka namé WhatsApp lokom anti ya bojé adun, pro ya bojé adun émné kídar sé, pro ami pé idu pé émla ka adung. Léga dé nolukom kendung, consultative meeting ati ibo mang, dam légang kébang ibo mang, bulu tu himmot kamang, atang mang. Kolo jegakom déddíné Adi dolungé, kolo jegakom dam léga lubola mang. Ekta jega kote dam léga luboko kama dém nolu kendung. 90% Adi holo, Adi belt holo tu 90% anti é mareng dém nolu kendung. Tubio robio la supir pakkom ami kídíhé, anyong ko mareng kadun dém nolu jinti dan duda. Dém karor ula nolu kom déképé hupak i mapéka. Agí ké Adi aro apí, milo aro silangka, nyamné aro silangka, apí aro langka. Bulu aro apí gédu mílo MLA minister kídíhé media lo gai gai pé lumapé, ménam agom lumapé, ingko holo minde gego pé lagi dun dam ém todun toman dém, bulu himmot é kamang, bulu kensi dung, 90% anti é, ngolum disturb yémla bulu kensi dung. Dém kenduru la nolu, Adi kídaré kom pro kídaré WhatsApp lo gai gai pé attila, dém kabom dung, Adi ané abu kídaré. Kapila aro apí dém ami takamé kalí dung, pioné méné dém ami takamé kalí mang. Hupak kom tu luke, iring sar mekom tu WhatsApp lo voice lokom lugéné kadung, abí dabí lokom lugéné kadung. Dai ngiring bí héképé imangai, iring ingko abu apí ém anyong kokom késikumang émla déképé lurung inamé. Yénam anyo solo ami takamé kalí mílí dopé agerém ilangka, tani dé kensimang sílo kom siyé nyampo kom siyé, tani yénam anyo délo ainé ager lok gerpé émlang. Donyi anguné kapé kísa undu díng déké kísapé apí géyé émla mélangka. Abar poisa lotum líklang supak lokké nolu Adi amongém akon amongém kobiyé émla mémapéka. Bané amongé ngoluké amongé, nyogrongém ngolu ingkolu Adiém kéngka yékun inamé, takamé WhatsApp lokom luwel leyel lumapéka. Dugan képé takamé mébosilangka. MLA, minister briefing ilang media tomluk hila ila ékum lopé onam ménampé lunam nolu kenyin sidola agomém uruk lok lumapéka. Inamé nolum takamém ngokumdung MoU sign né kídém nolu lamme lo bursi kupénamém. MoU sign né video akom supak anti lo torbo silangkuka déloké imané kídé kom supak imapéka. Nolukom kendung. Anti é dam tomané 90 percent dung Adi dolung émla nolu takamé kendola maring nolu WhatsApp lo viral dun dém ngolu takamé kensidung. Inamé apí aroém gépé mílangka bélum bekamna apí dém amié kom kalímang nom idém tuakom ngoké yokom lubito. Ami ainé dém opan tuakom nom amié bí adag émmílo kom hua. Kangkiye kangkiye émla hupak kom tu katon moyong beta katon beta mengotu ngo betam sidung. Katon beta metu íngkoné jegalo amí lokom hua kulei kulei awa aron émla takamé ibomdung. Luki ké bí kom héképé idola pemas dolang bí kom kororpoti ka abolang. Poropa angkumílo bím kom takin sukai kum némadéng inamé. Agíké apíém agíké ayém íngko angun asirém agíma dé yegé hérun bélum na apíém délok légapé no. Adi ké awé yai ké awé yai ké mam ké awé no bélum apíém arbínsilangka bélum apíém. Apí solo líksi mapéka déné apí lo gélangka émlang. MoU sign ém nolu akokom itém tété mapéka iné nolu kom bursi yeku kabyeku namoko. Adi takamé taki suglum suglela iyekom nolu kom kabyeku namoko inamé akokom itém tété mapéka. Noluk abarém pama éné moko pama éné moko birkul pama éné moko mirimen amié moko donyok bien noluk MoU sign ini rerem kom sa lumém ye mulo mablangka silok agomém solo perulu luriye. Our people यानी वॉरियर ट्राइब, जो एक जमाने में ब्रिटिश के साथ लड़ा था, आप लोग आदि कम्युनिटी, आदि बेल्ट के लोग क्यों इतना कमजोर हो गया? मुझे समझ नहीं आ रहा है। आप लोग एक वॉरियर था। You are the warrior, you are the warrior people. आप लोग आबोर ट्राइब से बिलोंग करता था। आप लोग ब्रिटिश के साथ फाइट किया, अहोम के साथ फाइट किया, लेकिन अभी आप लोग खुद का लैंड को प्रोटेक्ट नहीं कर सक रहा है। आप लोग खुद का डिग्निटी, आप लोग खुद का आइडेंटिटी, अपना फ्यूचर जनरेशन को सेट नहीं कर सक रहा है, अपना राइट के लिए फाइट नहीं कर सक रहा है। ये बहुत सरासर गलत है। You are the warrior people. एक वॉरियर पीपल होके आदि समाज लोग क्यों इतना चुप है, मुझे समझ नहीं आ रहा है। आपके ग्रुप पे एक ब्रदर जो है, जिसका फोटो मैंने डाला है, ये ब्रदर ही आप लोगों के लिए फाइट कर रहा है। अपना राइट के लिए, अपना फ्यूचर के लिए, अपना डिग्निटी, अपना आइडेंटिटी के लिए ये ब्रदर फाइट कर रहा है, लेकिन आप लोग चुप है। एक वॉरियर से बच गया आप लोग। आप लोग वॉरियर पीपल है, लेकिन क्यों सपोर्ट नहीं कर रहा ये ब्रदर को? बेचारा ये ब्रदर कितना फाइट करेगा? आपको मैं बता देना चाहता हूँ, हमारे जितने व्यूअर्स हैं, देखिए, हमारा अरुणाचल पे अभी सियांग डैम इशू चल रहा है। लगभग 6-7 महीने से मैं देख रहा हूँ, देख रहा हूँ, ये ब्रदर ही अकेला फाइट कर रहा है। वॉरियर जैसा अकेला फाइट कर रहा है। गवर्नमेंट के खिलाफ, सिस्टम के खिलाफ, पॉलिटिकल लीडर के खिलाफ, सबके खिलाफ ये अकेला फाइट कर रहा है। तो मैं जनता से पूछना चाहता हूँ, हमारा आदि पीपल से, आदि बेल्ट के कम्युनिटी पीपल को, आप लोग क्यों इतना कमजोर है? आप लोग क्यों ये ब्रदर को सपोर्ट नहीं कर रहा है? बहुत दुख लगता है। ये ब्रदर जो कर रहा है, आप लोगों का राइट के लिए फाइट कर रहा है, आप लोगों को लैंड को बचाने के लिए फाइट कर रहा है। देखिए, हमारा गवर्नमेंट जो है, NHPC का तौर से डैम कंस्ट्रक्शन करने का प्लानिंग कर रहा था सियांग बेल्ट पे, तो उसमें ना 27-28 विलेज को मतलब इफेक्ट हो रहा है। तो उसके लिए ये ब्रदर जो है, माँ पिताजी के लिए, आबोर ट्राइब का जो माँ पिताजी है, जो एक वॉरियर ट्राइब है, उसके लिए फाइट कर रहा है। इसका ऊपर पे कितना केस रजिस्टर हो चुका है। तो ये ब्रदर को मैं सैल्यूट देता हूँ। आप एकलौता आदि ट्राइब का, बेल्ट का एक वॉरियर है। मैं जरा सीधा सीधी बोलता हूँ, आपके जैसा और होना चाहिए। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, जितने हमारा आदि बेल्ट के भाई ब्रदर्स है, वॉरियर ट्राइब के, देखिए, हमारा ये ब्रदर को सपोर्ट कीजिए। देखिए, ये जो फाइट कर रहा है, आप लोगों के लिए फाइट कर रहा है। देखिए, डैम का मैं बता देना चाहता हूँ। देखिए, गवर्नमेंट को जो डैम स्कीम मिला है, ये NHPC जो आके बैठा हुआ है, देखिए, 6-7 महीना या 1 साल होने वाला है। वहाँ पे इशू हुआ, हर जगह जगह उसका जो विलेज था, 27 विलेज के पीपल पे इशू हुआ। वहाँ इशू होने के बाद पे कितना हंगामा हुआ है, वो पूरा हमारा अरुणाचल वालों पे, इवन दिल्ली तक ये मुद्दा उठा हुआ है। तो सोच के देखिए, जबकि people of that village, जबकि आबोर पीपल के जो वॉरियर ग्रुप लोग हैं, जो अम्मा लोग हैं, जो लोग बोल रहे हैं कि हम लोग यहाँ पे डैम करने नहीं देगा। जबकि पब्लिक बोल रहा है कि डैम को अलाउ नहीं करेगा, हमारा अपना आइडेंटिटी, हमारा लैंड, हमारा राइट के लिए हम लोग फाइट करेगा। वो बोल रहे हैं, बार बार बोल रहे हैं, तो उसमें गवर्नमेंट क्यों इतना पीछा कर रहा है? गवर्नमेंट क्यों इतना प्रेशर दे रहा है? ये सरासर गलत है। जब पब्लिक, विलेज के एक पर्सन भी अगर बोल दिया कि डैम यहाँ नहीं बनेगा, तो उसका परमिशन का बिना डैम को कंस्ट्रक्ट नहीं कर सकता है। तो this is genuine. तो ये ब्रदर जो फाइट कर रहा है, आप लोग उसका सपोर्ट करो। आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे, मुझे दिल से बहुत दुख लगता है। You are the people of Abor tribe, you are the people of warrior tribe, जो ब्रिटिश के जमाने पे लड़ा था। तो अभी आप लोग लड़ने का बाद, जो ब्रिटिश का जो जमाने पे जो वॉरियर का वॉरियर, जो आबोर ट्राइब का जो वॉरियर खून भूखा है, वो खून क्या हो गया? सिर्फ एक ब्रदर जो फाइट कर रहे हैं, बहुत दुख लगता है। इसके साथ भी ना आप लोग आओ, मैदान पे आओ, जैसे ये मीडिया पे आ रहे हैं, आप लोग भी भाषण दो, बड़े बड़े लोग सपोर्ट करो हमारे ये ब्रदर को। ये बहुत गलत है। देखिए, डैम का मैं सबसे पहले मैं एक बात बता देना चाहता हूँ। हमारा वो जो सियांग बेल्ट में है, मेरा ख्याल से 11,000 या 12,500 का मेगावाट का मतलब डैम बनने जा रहा है, कंस्ट्रक्ट होने वाला है वहाँ पे। तो उसका देखिए, प्रॉफिट भी है, साइड इफेक्ट भी है। क्योंकि प्रॉफिट कम है, साइड इफेक्ट ज्यादा है। देखिए, प्रॉफिट जो है ना, वो गवर्नमेंट को प्रॉफिट होगा, वो हमारा इंडियन गवर्नमेंट को प्रॉफिट होगा, हमारा स्टेट गवर्नमेंट को प्रॉफिट होगा, और हमारा जो पॉलिटिकल लीडर है, उसको प्रॉफिट होगा, वो लोग का पॉकेट गर्म होगा। लेकिन ना, हमारा जो विलेज पीपल है, उसको प्रॉफिट नहीं होगा। उसका साइड इफेक्ट क्या है, पता है आप लोगों को? कम्युनिटी डिस्प्लेसमेंट। विलेज को एक जगह से एक जगह शिफ्ट करना पड़ेगा। वहाँ का नेचुरल रिसोर्सेज को इफेक्ट होगा। वहाँ का जो होता है ना क्या, और जो बोले वाटर, जो हम लोग पी रहे पानी, उसमें भी इफेक्टेड होगा। और ये इफेक्ट जो ना हमारा ना असम पे भी पड़ेगा, क्योंकि ये वाटर असम पे भी जाता है। क्योंकि डैम बनना मतलब पीने लायक नहीं होगा वहाँ का पानी। और सबसे बड़ा कम्युनिटी डिस्प्लेसमेंट होगा। और वहाँ का जो फोरफादर से जो आवर ट्राइब का जनरेशन जनरेशन में जहाँ जगह पे बैठ के आया, जिस लैंड को वो लोग अपना वॉरियर लोग खून पसीना करके बचाया है, वो चीज खत्म हो जाएगा। आप लोग शिफ्ट होना पड़ेगा। तो this is very very bad। और बहुत सारा डिसएडवांटेज है, उसको ये एक वीडियो पे मैं पूरा डिटेल पे नहीं बोल सकता हूँ। बट ये ब्रदर जो फाइट कर रहा है, इसको आप लोग सपोर्ट करो। आप लोग आदि पीपल लोग एक वॉरियर ट्राइब होके ऐसा ब्रदर को सपोर्ट नहीं करता है। सिर्फ पीछे से आके रिक्वेस्ट करता है। ये ब्रदर जो है आप लोग के खिलाफ एक गोली खाने के लिए रेडी होके बैठा हुआ है। SIT पे केस, यिंगक्योंग पे केस, कहाँ पे केस होके बैठा है। कल ये ब्रदर का मैंने वीडियो देखा, दिल से मुझे बहुत दुख लगा। आप लोगों के लिए, राइट के लिए, आप लोगों के लैंड के लिए, आप लोगों का फ्यूचर के लिए जब कोई फाइट करता है तो आप लोग सपोर्ट करना चाहिए। हमारा आदि बेल्ट के, हमारा गालो बेल्ट के, हमारा समाज के लोग क्यों सपोर्ट नहीं करता है? अरे, पहले हम लोग गालो बेल्ट भी आदि ट्राइब पे आता था, तो हमारा गालो ब्रदर्स को रिक्वेस्ट है ना, मिल के ना सपोर्ट कीजिए। क्योंकि ये चीज कल को आप लोगों को भी इफेक्ट होगा, हम लोगों को भी इफेक्ट होगा। तो जो सही काम करता है उसको फाइट किए। Right to fight हमेशा होना है, मैं बोलता हूँ, मत झुकिए। शायद मेरा ये वीडियो से किसी किसी को बहुत इफेक्ट भी होगा, शायद गवर्नमेंट को भी इफेक्ट होगा, but this is the reality। और अभी जो कॉम्पेंसेशन दे रहा है, देखिए, NHPC का द्वारा या government, central government के द्वारा 350 या 350 करोड़ या 700 करोड़ का कुछ कॉम्पेंसेशन स्कीम तो आया ही होगा। तो अभी वो गवर्नमेंट लोग क्या कर रहा है? देखिए, जब पब्लिक बोल चुका है कि मेरा वहाँ पे डैम नहीं होगा, फिर भी गवर्नमेंट अभी तक वहाँ पे अप्रोच करता है। अभी तक पुलिस प्रशासन वहाँ में भर्ती है ड्यूटी करने के लिए। देखिए, वहाँ पे हर रात रात को मतलब आता है, ग्रुप से आता है, आके पैसा देता है, 6 लाख, 20 लाख, 10 लाख। और ये पैसा जो है ना, 1-2 दिन में खत्म हो जाएगा। पैसा से आपका आइडेंटिटी को मत खोइए, पैसा से अपना राइट को मत खोइए। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, हमारा आदि बेल्ट के जो आवर ट्राइब के, वॉरियर ट्राइब को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, आपका पैसा लेके 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख से आपका फ्यूचर नहीं होगा। वो 1 सेकंड भी खत्म हो जाएगा अगर आपका मेडिकल प्रॉब्लम हो जाएगा तो। तो पैसा से मत बिकिए, जो आपका राइट है उसको फाइट कीजिए। And other thing is, इसका जो स्कीम है ना, जो डैम स्कीम, मेरा ख्याल से 1 lakh to 1.5 lakh crore का ये स्कीम होगा। ये फैक्ट है। 1 से लेके 1.5 लाख करोड़ का ये स्कीम है। तो ये स्कीम में गवर्नमेंट का प्रॉफिट होगा, आप लोगों का टोटली फेलियर होगा, आप लोगों का लॉस ही लॉस होगा। तो पब्लिक जागरूक हो जाओ, फाइट करो। ये ब्रदर को जैसे सपोर्ट कर रहा है, आप लोग फाइट करो। और हमको भी अगर आप लोग बुलाता है तो मैं आप लोगों के लिए स्टैंड करने के लिए वहाँ पे रेडी हूँ। कहीं भी बुलाओ, मैं आके आप लोगों को फिजिकली सपोर्ट जरूर करूंगा। As a brother from Galo tribe, I am ready to support all the peoples of the warrior tribe, that is our tribe, our people, Adi people. तो मैं इतना ही बोलूंगा, please please please, हमारा ये ब्रदर, हमारा ये आवर ट्राइब के जो एक वॉरियर जो निकला है, इसको आप लोग, हमारा आदि समाज के जितने भाई ब्रदर्स है, कम्युनिटी के जितने लोग हैं, मम्मी पार्टी लोग हैं, प्लीज सपोर्ट कीजिए। क्योंकि ये जो फाइट कर रहा है, ये ब्रदर जो फाइट कर रहा है, ये हमारा ना समाज के लिए, हमारा अरुणाचल, हमारा सियांग बेल्ट के पीपल के लिए ही फाइट कर रहा है। हमारा मम्मी ग्रुप, हमारा बूढ़ा अम्मा लोग के लिए ही फाइट कर रहा है। तो प्लीज उठो, जाग जाओ, बिस्तर से जाग जाओ, हमारा आवर ट्राइब के, वॉरियर ट्राइब के लोग, और सपोर्ट करो हमारे ये ब्रदर को। मैं इतना ही बोलूंगा, जय इंडिया, जय भारत, जय अरुणाचल, जय सियांग।